Junior category. Category le, chepha kümüre küsü Nehüta Chüzho vetha. Hini künü küva sale junior category. Küve tho küsoküzü. Kütho puro mo hiwe ngachu. Nini shi nini to di thila veto. Venus dore, Venus ni first la. Roku koto mo kini se le, o kini ni third la. Roku koto, Venus be kai. Katikna ole shiri, chepha kümüre küsü, Nehüta Chüzho. Kupano vere, mu tütha CWA Open Wrestling Traditional Championship, junior category le, küve tho sü tiki yo, Nehüta Chüzho. Küve tha da tiki yo, Tsühü Tetseo.